ଜୟ ମା ସମଲେଇ, ଜୁହାର ସବକେ। ଆଶା କରୁଛେଁ ଆପଣମାନେ ଭଲସେ ଥିବେ। ତ ଆଜି ମୁଇଁ ସକାଲୁ ଫଟାଫଟ ବ୍ରଶ କରୁଛେଁ, ଗାଧା ପାଧା କରମି, ଯେହେତୁ ଆଜି ବହୁତ କାମ ଅଛେ। रुको जरा, ସକାଲୁ ବାହାରି ଗନି। सबर करो। ଦେଖୁଥିବେ, ବହୁତ କୁହୁଡ଼ି ହଉଛେ ଭାଇ, ମୋର୍ ଆଁଖିରୁ ପାଏନ ବି ବାହାରି ଯାଉଛେ, ତ ବହୁତ ଥଣ୍ଡା ଲାଗୁଥାଏ। ଆମେ ଗାଡ଼ି ସ୍ଲୋ ଚଲେଇ କରି ବି, 20 10ରେ ଚଲେଇ କରି ବି ଆଁଖିରୁ ପାଏନ ବାହାରି ଯାଉଛେ ଦେଖ। ଆରେ ବାପରେ। ଆଜି ଫୁଲ୍ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖବାକେ ପାଇବେ। ମୁଇଁ ବରଗାଁ ଛକେ ପହଞ୍ଚି ସାରିଲା ପରେ ଦେଖନି ଯେ ସୁଇଟି ଗାଡ଼ି ଟିଟଲାଗଡ଼ର ପହଞ୍ଚିଥିଲାନ ବରଗାଁ ଛକେ ମୋର୍ ଆଗରୁ। ତ ମୁଇଁ ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ଫଟାଫଟ ଏକ୍ସେଲ ଗାଡ଼ି ନି ଦେଖେଇ କରି ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ମାଲ୍ ଲୋଡ୍ କର ବୋଇନି। ତ ଲୋଡ୍ କରି ସାରିଲା ପରେ ମୁଇଁ ଦେଖନି ଯେ କେକ୍ ଦୁଇ ଚାର୍ ଭେରାଇଟି ନୂଆ ଆଇଥିଲା। ତ ସେ କେକ୍ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ନିହାତି ଦେଖାବାକେ ଚେଷ୍ଟା କରମି। ତ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଭେଜ୍ କେକ୍, ଇଟାର ଦାମ ଯେନ୍ଟା କି 30 ଟଙ୍କା। ଭାଇ, ବହୁତ କ୍ୱାଲିଟି। ଆଜି ମୁଇଁ ଖାଇଲି ଯେହେତୁ ନେଇ ସାରିଲା ପରେ, ତ ମତେ ବହୁତ ଭଲ ଲାଗଲା କେକ୍ଟା। ଆଉ ଇଟା ଜାଣିଥିବେ ସୁଇସ୍ ରୋଲ୍ ଆପଣମାନେ, ଯାର ଦାମ କି 40 ଟଙ୍କା। ଯେନ୍ଟା ମୁଇଁ ସୁଇଟିନୁ ବ୍ରେଡ୍ ନେଇ ସାରିଲା ପରେ କଦଲି ଗାଡ଼ି ପଲେଇ ଆଇଲା, ଟିଟଲାଗଡ଼ଟା ନୁହେସେ କି ବଲାଙ୍ଗୀରଟା ନୁହେସେ। ଇଟା ହେଲା ସୋନପୁର ବୌଦ୍ଧର ଡିଏସ୍ ସାହୁ କଦଲି ବାଲା। ତ ଦେଖନି, ଫଟାଫଟ କଦଲି ବି ଲୋଡ୍ କରି ସାରିଲା ପରେ, କଦଲି ଲୋଡ୍ କରି ସାରିଲା ପରେ ଟିଟଲାଗଡ଼ର ଗୋଏଲ ବେକରୀ ବାଲେ ପଲେଇ ଆଇଲେ। ସେମାନେ ଦେଖିକରି ମତେ ଆଶ୍ଚର୍ଯ୍ୟ ହେଇଗଲେ, ବାପରେ, ସୁଇଟି ମାଲ ରଖିଦେଇଛ ବୋଲି। ତ ଯେନ୍ ଟେନସନ୍ ହଉଥାନ୍, ଜୁହାର ସେ ଅଜୁ ଭାଇକେ। ତ କେକ୍ ଦେଖିକରି ସେମାନେ ବି ଖୁସି ହେଇଗଲେ। ଯାହା ବି ହଉ, ସେମାନେ ବି ଭାବଲେ କି ଆମର ଗୋଏଲ ବାଲେ ହେଲେ ଏନ୍ତା କେକ୍ ବନାତେ, ଯାର ଦାମ କି 30 ଟଙ୍କା। ସେମାନେ ଖୁସି ହେଇଗଲେ ସେ କେକ୍ ଦେଖିକରି। ତ ମୁଇଁ ବୋଇଲି, ଚାଲ ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ଫଟାଫଟ, ଆଜି ଯେହେତୁ କେକ୍ ନେବାର ଅଛେ 20 ପିସ୍, ତ କେକ୍ ଭେରାଇଟି ଦେଖେଇ ଦିଅ ବୋଇନି ଫଟାଫଟ। ତ ସେମାନେ କେକ୍ ଦେଖିଲେ। କେକ୍ ଭେରାଇଟି ଯେନ୍ ହିସାବେ ଦେଖାବେ, ଏବେ ଆପଣମାନେ ଆଶ୍ଚର୍ଯ୍ୟ ହେଇଯିବେ। ତ ଏବେ କେକ୍ ଦେଖବାକେ ପାଇବେ। ଦେଖବେ ମାଲ ପୁରା ଫୁଲ୍ ନୁହେସେ, ଅଧା ଯେହେତୁ ବାଟେ ଉତରି ସାରଲାନ। ତ କେକ୍ ଗୁଟେ ପରେ ଗୁଟେ ଦେଖେଇତେନ୍ ଯାଉନ୍। ଏବେ ଚକୋଲେଟ୍ କେକ୍ ଦେଖୁଛନ୍ ଭାଇ, ଆପଣମାନେ ବି ଡିସାଇଡ୍ କରୁନ୍ କି କେନ୍ କେକ୍ ଆପଣମାନକେ ଭଲ ଲାଗୁଛେ। ବହୁତଟେ କେକ୍ ଏନ୍ତା ଦେଖାମି ଆଜି, ଯେନ୍ଟା କି ଆପଣମାନେ ବି ଖୁସି ହେବେ ଆଉ ନିହାତି କେକ୍ ନେଇ ଆସବେ। ଏବେ ସବୁ କେକ୍ ଫ୍ଲେଭର ମାନେ ଦେଖବାକେ ଆପଣମାନେ ପାଇବେ ନିହାତି। ତ ଏବେ ଦେଖୁନ୍, ଏବେ ଅରେଞ୍ଜ ଫ୍ଲେଭର। ଇଟା ଗୁଟେ କେନ୍ତା ଆପଣକେ ଲାଗୁଛେ କମେଣ୍ଟ କରୁନ୍, ନିହାତି କମେଣ୍ଟ କରୁନ୍ ମୋର୍ ଫୁଲ୍ ବ୍ଲଗ୍ରେ। ଆଉ ଏବେ ଦେଖମା କେନ୍ କଲର୍ ଅଜୁ ଭାଇ ଦଉଛନ୍। ତ ଭାଇ ହାର୍ଟ ବାଲା ନ୍ୟୁ ଇୟର 2025 ଲାଗି ପିଙ୍କ କଲର୍ ଦେଇଛନ୍, ତ ମତେ ବି ଭଲ ଲାଗଲା। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ରେଡ୍ କଲର୍, ମତେ ଇଟା ବହୁତ ଭଲ ଲାଗଲା। ତ ଏବେ ଆପଣ ଡିସାଇଡ୍ କରବେ। ମୁଇଁ ତ ଭଲ ଲାଗଲା ଏକା ବୋଲମି, ଯେହେତୁ ଆପଣମାନେ ନିହାତି ଡିସାଇଡ୍ କରବେ, ଯେହେତୁ ଆପଣଙ୍କ ହିସାବେ ହିଁ କେକ୍ ମାନେ ଯାଏସି। ଇଟା ବି ଦେଖୁନ୍, ସେମ୍ ଟାଇପ୍ ଅଫ୍ ଦେଇଛନ୍। ଚଲବା ଗୁଟେ ପ୍ରକାର, ଆଉ କାଁ କରମା। ତ ଭାଇ, ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ଫଟାଫଟ ଦିଅ। ଓ, ଇଟା ବି ପିଙ୍କ କଲର୍ ଗୁଟେ ବହୁତ ଭଲ ଲାଗୁଛେ, ସ୍କୋୟାର ବାଲା, 2025 ଲାଗି। ଆଉ ଭାଇ, ନ୍ୟୁ ଇୟର ଲାଗି କେକ୍ ମାନେ ବହୁତ ଭେରାଇଟି ମାନେ ଆସିଛେ, ତ ଆପଣମାନେ ନିହାତି ନେବାର୍ ଲାଗି ଚେଷ୍ଟା କରବେ। ଯଦି ଆଜିକାଲି କମନ୍ ଭାଇ, ନ୍ୟୁ ଇୟରର ସେଲିବ୍ରେସନ୍ କମନ୍। ୟେଲୋ, ଓ ମାଇ ଗଡ୍ ଭାଇ, ୟେଲୋ ମୋର ଫେଭରାଇଟ୍ ହେ, ୟେଲୋ ବହୁତ ବ୍ୟୁଟିଫୁଲ୍ ଦିଶଛେ। ତ ଏବେ ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ବହୁତ କେକ୍ ଏନ୍ତା ମୁଇଁ ନେବାର୍ ଅଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଗୁଟେ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ସ୍କାଏ ଲାଇଟ୍ ହ୍ୱାଇଟ୍ ଅଛେ। ତ ଇଟା ବି ମତେ ଭଲ୍ ଲାଗଲା ଇ କେକ୍ଟା। ଆଉ ଗୋଏଲ ବାଲା ବି ଏତେ କେକ୍ ଦଉଛନ୍, ଯାହା ବି ହଉ ମସ୍ତ ହେ। ଦେଖ ଇ ଭାଇକେ ଦେଖ, କେନ୍ତା ନଉଛନ୍ ଭାଇ, ଦେଖିକରି ଦେଖିକରି। ओ भाई, कितना रिस्क है, मुझे तो मारो भाई, मुझे मारो। ଦେଖ, ଯାହା ବି ହଉ, ମତେ ଆଉ ଗୁଟେ ଭଲ୍ ଲାଗଲା ଇ କେକ୍, ଚେନ୍ କେକ୍ କି ଡିଜାଇନ୍ ଫୁଲ୍ ପାୱାରରେ ଅଛେ। ତ ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ଏବେ କେକ୍ ପରେ ଗୁଟେ ଦେଖୁନ୍। ଓ ଭାଇ, ଭେନିଲା କଲର୍ ହ୍ୱାଇଟ୍, ଯାର୍ କି ପସନ୍ଦ, ଟୁକେଲ ମାନଙ୍କର ବହୁତ ପସନ୍ଦ ଭେନିଲା କଲର୍ ଆଉ ପିଙ୍କ କଲର୍ ଚକୋଲେଟ୍ ବାଲା। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଗ୍ରୀନ୍ ଲାଇଟ୍ ଅଛେ, ତ ଇଟା ବି ଚଲବା ଗୁଟେ ପ୍ରକାର ହେ। ଏବେ ଦେଖୁନ୍, ମତେ କାଣା ଇନର୍ ଖାସିୟତ ଲାଗ୍ସି କହେମି, କେକ୍ ମାନଙ୍କର ଭାଇ କ୍ରିମ୍ ଯେ ନି ଦେଇଥିସି, ହେଟା ଖାସିୟତ ନି ଲାଗେ ଭାଇ। ଚକୋଲେଟ୍ କେକ୍ ମତେ ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ସ୍କାଏ କଲର୍ ନର୍ମାଲ୍ ଅଛେ, ଚଲବା 2025 ଲାଗି। ତ ହ୍ୟାପି ହ୍ୟାପି ନ୍ୟୁ ଇୟର୍ 2025 ମନେଇଦେମା। ତ ଏବେ ଦେଖୁନ୍, ଗୁଟେ ପରେ ଗୁଟେ ବହୁତ କେକ୍। ଆଜି ମୋର୍ ଏକ୍ସେଲ ଗାଡ଼ି ଫୁଲ୍ ଲୋଡ୍ ହେଇଯିବା। ଆଉ ଲୋଡ୍ ଯେନ୍ ହିସାବେ ହେବା, ପେଞ୍ଚର୍ ବି ହେଇପାରେ, କହି ବି ନି ପାରେ। ଆଉ ତେଲ୍ ଭାଇ ମୋର୍ ଗାଡ଼ିନେ ବହୁତ କମ୍ ଭରିଛେଁ। ଆଜି କେନେ ସରବା, କାଣା ହେବା ଯେ କେ ଜାନୁ, ଭଗବାନ ଜାନେ ସେ କଥା। ଭାଇ, ଇ କେକ୍ ତ ଇଏ ଡ୍ରାଗନ୍ ଫ୍ରୁଟ୍ ଭଳିଆ ଦିଶଲାନ। ଯେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ନି କହନ, ହାଲ ଢିଲା ହେଇଯିବା, ନି ନେଲା ଲୋକ୍ ବି ନେଇଯିବା। ଭାଇ, ଦେଖିକରି ନିଅ, ତମେ ଏକା ସୁପରଷ୍ଟାର ଯେନ୍ ହିସାବେ ନଉଛ। ଆଉ ଇ ଭାଇକେ ବି ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ। ବରଗାଁର ସେ ଦା ଗୁଟେ ଦୁକାନ ଯେନ୍ ପାନଗୁଡ଼ାରେ ମୋର୍ ଗାଡ଼ି ପାଖେ ଠିଆ ହେଇଛନ୍, ତାକର୍ ଦୁକାନେ ଏକା ମୁଇଁ କେକ୍ ଆଇଟମ୍ ରଖ୍ସି। ସେମାନକେ ଅଶେଷ ଅଶେଷ ଧନ୍ୟବାଦ, ମତେ ଖୁସ୍ ଲାଗ୍ସି ସେ ଭାଇକେ। ତ ଏବେ ଦେଖୁନ୍, ଆର୍ କେକ୍ ବହୁତ୍ କେକ୍ ଏନ୍ତା ଦେଖେଇତେଲ୍ ଯିମା ଆଜି, ଯେନ୍ଟା କି ଆପଣମାନେ ଚୁଜ୍ କରବାର୍ ଲାଗି ଭାବି ନି ପାରନ୍ ମୁଇଁ କେନ୍ କେକ୍ ନେମି ବୋଲି। ଆଉ କେକ୍ର ଦାମ୍ ଭାଇ, ଭିଡ଼ିଓ ମାନେ ଯିଏ ବି ଦେଖିକରି ଆସୁଛ, କେକ୍ର ଦାମ୍ ନିହାତି ମୁଇଁ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖିକରି ଆସିଛେଁ ବଲବ, ସେମାନକେ ହିଁ ନେଗୋସିଏସନ୍ କରମି। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ୟେଲୋ କଲର୍ ଗୁଟେ ଆପଣଙ୍କୁ କେନ୍ତା ଲାଗଲା? ତ ଏବେ କେକ୍ ସରିଗଲା ନି ବଲ, ବହୁତ କେକ୍ ଏନ୍ତା ଅଛେ। ଗୋଏଲ ବାଲେ ଆଜି ଦେଇତେଲ୍ ଯିବେ, ଦେଇତେଲ୍ ଯିବେ, ମୁଇଁ ବି ନେଇତେଲ୍ ଯିମି, ନେଇତେଲ୍ ଯିମି। ଅଜୁ ଭାଇକେ ଆଜି ହଇରାଣ କରିଦେମା, ହଇରାଣ ପରେ ହଇରାଣ କରିଦେମା। ତ ସେ ଟୁକେଲ୍ ଗୁଟେ ବି ନେଇ ଆସିଛେ। ସେ ବୋଇଲେ ନ, ଭାଇ, ଆମକେ ଗୁଟେ ବି କେକ୍ ଦିଅ। ମୁଇଁ ଦେଖନି ଯେ ମୋର୍ ବିଲ୍ରେ କିଛି ଭୁଲ୍ ଭାଲ୍ ହେଇଛେ କେଁ। ହଁ, ନାଇଁ, ନାଇଁ, ଠିକ୍ ଅଛେ, ଠିକ୍ ଅଛେ। ଚକୋଲେଟ୍ କେକ୍ ପାଞ୍ଚଟା ଆଉ ଫ୍ରେଶ୍ କ୍ରିମ୍ 15ଟା, ଓକେ, ଠିକ୍ ଅଛେ। ତ ନେଇଯିମା ଏବେ, ତୁମର୍ ବିଲ୍ଟା ନେଇଯାଅ ମୋର୍ ଭାଇ। ତାପରେ ଏବେ ଆମକେ କେକ୍ ଦେଇ ଦିଅ, ଫଟାଫଟ ଜଲ୍ଦି ଯିବାର ଅଛେ। କଦଲି ଯେହେତୁ ଲୋଡ୍ ହେଇଛେ, ଇଆଡ଼େ ସୁଇଟି ବାଲେ ଗୋଟା ଲୋଡ୍ ହେଇଛେ। ଇନେ ରଖି ସାରିଲା ପରେ ବରଗାଁକେ ଡବଲ ହଇରାଣ ହେବାକେ ଆଜି ପଡ଼ବା, ଯେହେତୁ ମୋର୍ ହାଲତ ଢିଲା ହେଇଗଲାନ। ତ କାଣା କରମି ଆଜି ଭାବି ନି ପାରା ଭାଇ। ଜଲ୍ଦି, ଓ ମାଇ ଗଡ୍, ଫେର୍ ଘା ସେ ଡ୍ରାଗନ୍ ଫ୍ରୁଟ୍ କେକ୍ ଦେଖାଲି ନା। ବାକି ଭାଇ, ମତେ ତ ଭଲ୍ ଲାଗଲା ଡ୍ରାଗନ୍ ଫ୍ରୁଟ୍ କେକ୍ ୟେଲୋ ବାଲା। ବାପରେ, କାଣା ବ୍ଲାକ୍ ବ୍ଲାକ୍ ଦିଶୁଛେ ଯେ ଭଗବାନ ଜାନେ। ତ ଏବେ ସେ ଦେଖ, ଏବେ ମୋର୍ କେକ୍ ସରିଗଲାନ ବୋଧେ, ହେଇଗଲାନ ବୋଧେ। ତ ଇଟା ଲାଷ୍ଟ କେକ୍ ବୋଧେ। ଏ ବାପରେ, ସେ ପହଲାଟା ଦେଖାଲାଟା ଲାଷ୍ଟ। First is the last. କାଣା ଇଟା ଅଜୁ ଭାଇ, ଭଲଟା ଗୁଟେ ଦେଖାନୁ। କାଁ କରମା ବୋଲୁଛନ୍ ସେ ଭାଇମାନେ। ହଁ, ଇଟା ବି ସତ୍ କଥା, ସବକେ ସମାନ ଦେବେ କେଁ? ହଁ, ବେସ୍, ପିଙ୍କ, ବାଃ, ପିଙ୍କ ଭ୍ୟାନିଲା ମିକ୍ସ ଅଛେ, ତ ମତେ ଭଲ୍ ଲାଗଲା। ତ କେକ୍ ମୋରଟା ସରି ଯାଇଛେ ଭାଇ, ଆଉ କେକ୍ ମାନେ ସେ ଦୁକାନରେ ରଖି ଦେଇଛେଁ। ଇଟା ଲାଷ୍ଟ କେକ୍ ଅଛେ। ତ ଏବେ ମୋର୍ କେକ୍ଟା ସରି ଯାଇଛେ। ତ ଏବେ ସାଇଜ୍ କରି ସେ ଭାଇ ରଖି ଦଉଛନ୍, ଦେଖାମା କେନ୍ତା ସାଇଜ୍ରେ ରଖିଛନ୍। ଦେଖୁନ୍ ଭାଇ, ଆକ୍ଚୁଆଲି ଗୁଡ୍ ସାଇଜ୍, ଏନ୍ତା ରଖବାର୍ କଥା ଏକା। ଦେଖ କେନ୍ତା ସାଇଜ୍ କରି। ତ ଯାହା ବି ହଉ, ଏବେ ଆମେ ନେମା, ଏବେ ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ଘରକେ ଯିମା। ତ ସେ ଟୁକେଲ୍ ଗୁଟେ ଆଇଲେ ଆଉ କେକ୍ଟେ ଫେର୍ ମାଗଲେ ଯେ ଆମକେ ଗୁଟେ କେକ୍ ଦିଅ ବୋଲି। ତ ମୁଇଁ କାଣା ବୋଇଲି, କେକ୍ ଯେହେତୁ ମାଗବେ ସେମାନେ, ତ ଦେଖମା କେନ୍ତା କେକ୍ ପସନ୍ଦ କରୁଛନ୍ ସେମାନେ। ଅଜୁ ଭାଇ, ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ସେ ଝିଅକେ କେକ୍ ଦେଖେଇ ଦିଅ। ତ ସେ ଅଜୁ ଭାଇ ବି ଦେଖାଲେ। ଏବେ ଦେଖୁନ୍, ଡ୍ରାଗନ୍ କେକ୍ ନାଇଁ ବୋଇଲେ, ଇ ହାର୍ଟ କେକ୍ ବି ନାଇଁ ବୋଇଲେ। ତାକର୍ ଇଚ୍ଛା ବୋଧେ ଚକୋଲେଟ୍ କେକ୍ରେ ଅଛେ, ଯେନ୍ ଚକୋଲେଟ୍ଟା ଦେଖିଥିଲେ। ତ ଓ ଭାଇ, ଚକୋଲେଟ୍ କେକ୍ ଦେଇଦିଅ ଆମର୍ ନିନିକେ, ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ଫଟାଫଟ କାଢ଼। ହଁ, ବେସ୍, ବେସ୍, ହେଲା ଯେ। ଆଉ ନୂଆ ବର୍ଷ ଲାଗି ସବକେ ହ୍ୟାପି ନ୍ୟୁ ଇୟର୍। ଏନ୍ତା ବ୍ଲଗ୍ ମାନେ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖୁଛନ୍ ଆଉ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ବି କରିଛନ୍। ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରବାଟା କେବେ ନାଇଁ ଭୁଲେ ଭାଇ। ଏନ୍ତା ଏନ୍ତା ନୂଆ ନୂଆ ଭିଡ଼ିଓ ବ୍ଲଗ୍ ମାନେ ଆସବା। ଆଉ ମିନି ବ୍ଲଗ୍ ମୋର୍ ଚାଲସି ଇନଷ୍ଟାଗ୍ରାମରେ, ଅନିଲ ସେୟାର ବ୍ଲଗ୍। କାଣା ବଇନି? ଅନିଲ ସେୟାର ବ୍ଲଗ୍। ତ ନିହାତି ଫଲୋ କରବେ, ଫଲୋ କରବାଟା କେବେ ନାଇଁ ଭୁଲବେ। ଓ ମାଇ ଗଡ୍, 2025 ଲାଗି ହ୍ୟାପି ନ୍ୟୁ ଇୟର୍ ଲେଖା ହେଇଛେ। ବହୁତ ବହୁତ ହ୍ୟାପି ନ୍ୟୁ ଇୟର୍। ଆମକେ ବି ହ୍ୟାପି ନ୍ୟୁ ଇୟର୍ କରିଦେଉଛନ୍, ଆଉ ସବକେ ବି ହ୍ୟାପି ନ୍ୟୁ ଇୟର୍ କରିଦେଉଛନ୍। ତ ଏ କେକ୍ରେ ବି ବହୁତ ଏଣ୍ଟରଟେନମେଣ୍ଟ ଲାଗ୍ସି ଭାଇ। ତ ମତେ ଭଲ୍ ଲାଗଲା। ଦେଖଲେ, ମୁଇଁ ନି କହିଥିନି ତେଲ୍ ସରବା ବୋଲି, ତ ଅଧା ବାଟେ ବରମୁଡ଼ାନେ ମୋର୍ ତେଲ୍ ସରିଗଲା, ଫୁସ୍କି ଗଲା। ତ ମୁଇଁ ତେଲ୍ ଭରି କରି ଡାଇରେକ୍ଟ ଘରକେ ଯିବାକେ ଚେଷ୍ଟା କଲି, ଚାବି ଖୋଲିଲି ଆଉ ଘରକେ ଗଲି। ଆଉ ଆପଣମାନେ ଖୁସି ରହିବେ। ହ୍ୟାପି ନ୍ୟୁ ଇୟର୍ ସବୁ ପରିବାରକେ, ସବୁ ସାଙ୍ଗସାଥିକେ। ଆଉ ନୂଆ ବର୍ଷ 2025ରେ ଫୁଲ୍ ଏଣ୍ଟରଟେନମେଣ୍ଟ କରମା, ଫେର୍ ବ୍ଲଗ୍ ଆସବା।